ओ लग्गी। कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू जाको दर्शक बंधुरिन एन परिचय दन। इन्ना नम्है गुसन बरचकी रई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू सती कुमारी उराँव, झारखंड ती रई और अदिगे पद्दा गुमला गुसन रई। और आद परिचय तेंगो होले निमा अमर दिन। तो सती कुमारी उराँव, एन निंगन कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू परिचय दन। ओ लग्गी। ओ लग्गी। तो सबसे पहले निंग्है परिचय मेना बेद्दन, एकासे। एंग्है नामे सती कुमारी उराँव, एंग्है पद्दा खरका, जिला गुमला। और एंग्है टूड़ना बचना लोहरदगा नू हूँ मंजकी रई और घूमन हूँ अक्कुन ई बछर नू एंग्है एम.ए. ही फाइनल मंजकी रई। एंग्है सब्जेक्ट हिके कुँड़ुख़। और आगे हूँ टूड़ना बचना ही घोख रई, पीएचडी नना ही। तो निंग्है टूड़ना बचना कुँड़ुख़ ती एम.ए. गूटी मंजकी रई अक्कुन गूटी। हाँ, एम.ए.। ओ, बहुत बहुत बधाई निंगा गे कि नम्है अयंग कत्था नू नीन एम.ए. नंजकी रअदी और इत्तु नम्है कुँड़ुख़र गे और नम्है भाखा कुँड़ुख़ कत्था गे हूँ तरक्की और ओन्टा प्रोत्साहन ख़क्खरआ ओंगो कि नीन हाड़ी हूँ कुँड़ुख़ कत्था नू काम नना ओंगो। हाँ। तो सबसे पहले निंगन ती मेना बेद्दन कि मुक्का सेंदरा चाहे रोहतासगढ़ गही खीरी, इबड़ा गही पत्त नू नीन एन्दरा तेंगा बेद्दी अगर हाँ। रोहतासगढ़ ता खीरी ही पत्त नू एन तेंगा बेद्दन का तनिक मा बरआ ली। हेलो। हेलो, हाँ। हाँ, हाँ। का नाम एकासे खीरी एन्दर, पुथी गुट्ठी नू हूँ छपरका रई का, एन बग्गे मा तेंगा बेद्दन, थोड़े सन। हाँ, ठीक। तनिकुन का एकासे नाम पढ़दत, हाँ, पढ़दत का नम्है आलर अस्ते भोंगर और अरखी ओन्डर की बिडिरका रहचर। तो ई पत्त नू दू लाइन एन बआ बेद्दन का ई संदेश जे इतिहास नम्है समाज नू तिंकर ई का नम्है आलर अरखी ओन्डर की बिडिरका रहचर औंगे नाम हारचकत और अस्ते भोंगकर। तो ईद जे इतिहास हिके, ईद गलत हिके। एन्ने इतिहास नम्है मल्ला। अच्छा। आ बेड़ा नू बिसु सेंदरा जे मनी, चैत बैसाख नू मनी मला बिसु सेंदरा। तो नम्है आलर, हाँ, तो नम्है आलर जे रअनर आर बिसु सेंदरा केरका रहचर। अब बिसु सेंदरा नू पद्दा ता इवंदा हूँ बुजुर्ग और जे जोंख़ा चाहे मेतर बआ, अबड़र जमर कानर, और आर उरखनर तो आयो बाबा जे इवंदा उल्ला मल हनी किर्रनर बरनर, अवंदा उल्ला पल्लिन हूँ मल एगनर, चलकी हूँ मल लगाबानर, और आ बेड़ा नू रोहतासगढ़ नू असन अगल बगल नू और हूँ राजा रहचर, जे नम्है ती आर गे ईर्ष्या जलन हूँ रहचा, नम्है गढ़ नू राजी पाटी बढ़िया चलरआ लगिया। और नाम राजा प्रजा दव लेकन रआ लेकम मेल प्रेम ती तो आर बच्चा गे नम्है मइय्याँ चढ़ाई नना लगियर, आदिवासिर मइय्याँ घड़ी घड़ी। तो आ बेड़ा नू नम्है आयोगर, जे नम्है पुरखर आयो बगर, दई बगर रहचर, आर मेतर गही महनी नू, वेशभूषा नू आर पद्दन खापा लगियर। तो दू तीन बेर एन्नेम चढ़ाई नंजर, दू बेर, तीन बेर, दू बेर नंजर, तीसरा बेर, चौथा बेर नू आर एमन, तो एन्नेम इतिहास रई का आ बेड़ा नू ईर जे का जे पुथी नू चाहे एन्नेम नम्है पुरखर ती हूँ मेना गे ख़क्खरई का मला नम्है आलर ओन्डर की बिडिरका रहचर औंगे नमन हराबाचर का भोंगताचर एन्ने। तनिकुन एन्ने मा मल मंजकी रहचा। बहुत आलर बअनर ख़द्दी परब नू, ख़द्दी परब रहचा, तो आलर झरा अरखी ओन्डर की बिडिरका रहचर, तो मतलब इदे आलर की अच्छा। दंत कथा ही। तो अक्कुन हूँ ओन्नर, तो होरमर गा मा बेड्डरनर। अगर घोख एरा तो अक्कुन हूँ ओन्नर, लेकिन होरमर मल बेड्डरनर। नीकी लकड़ा लेखा तेज हूँ मन्नर, बाघ लेखा, शेर लेखा। ओन्नर की बग्गेम तेज मन्नर, तो होरमर गा मला ख़न्दरोर, होरमर मला बेड्डरोर अन्ने। हाँ। इतिहास गलत हिके, आर छिटपुट गंती मनी दिम बआ उर्मी जात और बुतिया नू हूँ मनी, तो नम्है कुँड़ुख़र हूँ नीकी बेड्डरा हूँ ओन्नर तो अइय्या होरमर बेड्डरनर एन्ने कत्था का मला। ठीक है, बाल। मला, हाँ, तो अनेम, हाँ, बिसु सेंदरा केरका रहचर, तेनेम ईर चढ़ाई नंजर, तो हाँ, घड़ी घड़ी नम्है जे कैली दई, चंपू दई, जे अगुवाई नना लगियर, आगे ता नम्है आयोगर हूँ बढ़िया, अक्कुन हूँ बढ़िया दिम रअनर, लखनर एकासे, आगे लड़ाई नू हूँ पंखराज रहचर नम्है आयोगर, तो अनेम दू तीन बार इरिन हरचर, दू तीन बार की जीत की खुशी नू बन्ना हूँ चखरा लगियर तीन ठो, कपड़े नू तीन डेब्बा दुई तरा। तो खोखा नू ओन्टा जे रहचा, एन्देर नामे रहचा एन मोधराले। हनी अहिरिन मुक्का रहचा, दूधी बीसा बरआ लगिया। तो आदिम गैसी लगबाचा कि अरे नीम गा हनी निमन गा ठकचर, आर गा मुक्कर हिकनर, नीम तो भोंगादर, एरके तो नोंढरोर होले दुयो खेखर ती नोंढरनर गा, ओन्टे खेखर ती तो आर मानिम हनी नोखरर की एरा हेल्लरर ख़ना रे, तो मानिम ईर गा मुक्कर दिम हिकनर। होखा दे ईर मला हनी और दोबारा बरती खड़दका रहचर ईर, औंगे लड़ा हूँ पोल्लर, औंगे गढ़न हारचर केरर और आगे ता आलर राजा महाराजा परिया नू अगर हारचका होखा ताम तामिम गढ़न जे गढ़ रई जे अपन राजी रई अदिन अम्बना पड़ारआ लगिया। औंगे अम्बियर की ईर एका तरा बिसु सेंदरा बेचा लगियर अतरम अपन अपन खद्द खर्रन होचर की तरा तरा, नागपुर तरा, एका एका तरा, हुरमी तरा बीड़रर केरर। एन्ने लेखा। तो एन बस इन्दम बआ बेद्दन का जे बअनर जे गलत इन्ने बअनर का मला आदिवासीर अरखी उनुर हिकनर, चाहे अरखी ओन्डर पियर। हाँ, ई तो नम्है समाज गे ओन्टा मतलब सुधरारना गे ओन्टा कत्था हिके का नमन एन्ने चिड़गा पड़गा लगनर तो नमन सोचना चाहिए कि हाँ, अक्कुन हूँ नाम सुधरारोत, अरखी झरा मा ओनोत, अरखी ती नाम बदनाम मंजकत, नम्है नामे हनी डुबरा तो ने घोखना चाहिए, लेकिन नम्है आलर तनिक मा घोखनर और इतिहासन हूँ तनी एरना रई का मला नम्है इतिहास ने मरा नम्है आलर अरखी आगे ता जे नम्है पुरखर रहचर अरखी मल ओना लगियर, मदी लट्ठा मोखा लगियर। हाँ, मदी लट्ठा। हाँ, अरखी का खोखा नू ओना है, बेंजा पाही परब त्योहार नू ओन्ना होरी तो तनी मनी नेग दस्तूर बेसे ओन्ना चाहिए एकदम। हाँ, इस बेसे, हाँ, इस बेसे बहुत मना चाहिए। मला, हाँ। है ना? और हाँ, अरखी झरा ती दिन उल्टा का मला मन्ना चाहिए, उर्मी उल्ला जैसे ओन्ना, मला रोज नीति की ओन्ना। मला नन्नर हूँ ओन्नर, लेकिन नम्है बेसे तनिक मल ओन्नर, नम्है नू तनी मुक्कर हूँ, जे मेतर हूँ, जोंखर हूँ, पेल्लर हूँ, तनिकुन ओनर की डहरे नू बाटी नू एदनर चिनर। आलर बअनर का आर हूँ ओनर, मा ओनर बेसे, एन्ने बेसे कत्था मल्ला। लेकिन आर तम्है एड़पा नू, मतलब आर भी, आर मल एथेरनर, का एम ओन्डका रअदम, मल एदनर। तो एन्ने बेसे मन्ना चाहिए, तनिकुन नाम झरा अरखी ती बदनाम रअनर, तनिकुन नमन दव नजर ती, खन्ने ती मल एरनर, तो नमन हूँ ओन्ना रई, लेकिन अन्ने बेसे मल्ला, ओन्टे मनी, हाँ, नाम खुशी ती, चाहे इन्द्रिम ती, अपन इंजॉय बेसे नना दत्तो, ने एन्ने रोड नू, डहरे नू, बाटी नू, लेभरना लेखा मल मन्ना चाहिए, ने एन नम्है समाज गे एन बआ बेद्दन। हाँ, हाँ, तो दुनिया बदलारआ लगी, नम्है कुँड़ुख़र हूँ, अक्कुन ढेर बग्गे लूरकुड़िया गुट्ठी नू पढ़ा अन्ना तुड़ा बचा लगनर नी, जैसे अक्कुन हाँ, हाँ। तो नम्है कुँड़ुख़र हूँ एजुकेटेड बअनर अदिन इंग्लिश नू, मतलब शिक्षित मना लगा। तो आ शिक्षा है, उज्जना एकना चाल व्यवहार और ये हन्नी गुट्ठी हूँ थोड़ा सा बदलारना चाहिए, दव एथरना जोगे बदलारना चाहिए तो। अच्छा, बिसु सेंदरा और मुक्का सेंदरा की कत्था मंजा, तो थोड़ा सा बिसु सेंदरा एंग्है हन्नी जानकारी के अनुसार मेतर बिसु सेंदरा कानर और जनी सिकार मुक्कर कानर। और 12 बछर नू मुक्कर कानर। तो बिसु सेंदरा एकासे मनी, हर साल मनी का अन्नेम 12 साल गुट्ठी नू मनी? मला, इरा नम्है आइन कानून हिके मला, जैसे कि अक्कुन एकासे न्यायपालिका रई, संविधान रई, एन्ने बेसे रई मला, आगे का मा रहचा। नाम आदिवासी रहचर मला, और आर गही जे नियम कानून, चइल चलकू, रीति रिवाज, एरर की दिम हुरमी बंचकी रई मला। जैसे अक्कुन न्यायपालिका रई, जे रई, हुरमी रई, तो आद नमन एरियर की कमचर। तो आगे ने एन्देर हूँ मा रहचा तो जे आइन कानून जे ओन बछर की बना लगिया, मना लगिया कि एकासे राजी पाटीन चलाबअना रई, एकासे नलख धंधा नन्ना रई, एकासे पद्दा खेपा चलरओ, अदी की जे आइन कानून मना लगिया, आद बिसु सेंदरन मना लगिया। अवंगे ओन तरह इदिन ती, बिसु ओन तरह ती आद बइसकी बेसे रहचा, बइसकी कुँड़ुख़र कोड़रा बेसे। हाँ, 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 कोड़रा की मतलब आइन कानून जे नियम कानून जे मनी, जे अक्कुन हूँ एकासे साल भर नू हनी विधानसभा, सभा, चाहे इन्द्रिम मनी और अदी की बजट गुट्ठी इन्द्रिम जे भी कमनर, तो ओन्टा बइसकी मनी मला। हाँ, तो अन्ने लेखम बइसकी मना लगिया, जो अइय्या पड़हा ता जमो और इतरा तरा ता पद्दा ता आलर जुटरार की, और बुद्धिजीवी आलर जुटरार की एन्ने आइन कानून कमआ लगियर की एकासे नाम पड़हन चबओत, एकासे नम्है पद्दा खेप्पा नू नी कानून, आइन कानून रओ, एकासे अन्ने लेखा कमआ लगियर, औंगे 8 रोज हूँ लग्गा लगिया, ओन हफ्ता लेखा हूँ, आर अतरा मन, ओन नाम ओखना जमो होअर की, अतम ओन्टा अड्डा चाजा लगियर, एकसन नाम रओ, एकसन बढ़िया अड्डा रओ, असन हूँ परता, हनी परता नू काला लगियर, और एन्नेम आइन कानून कमआ लगियर, ने बेसे। अच्छा, इनमें से जे बिसु सेंदरा तेंगा लगदी, अन्नेम बेसे ओन्टा रई पड़हा प्रथा। पड़हा प्रथा। हाँ, पड़हा प्रथा। तो 12 पड़हा बअनर गुट्ठी, जैसे मुड़मा गुट्ठी तरह रई, और जब मुंडा राजी पड़हा प्रथा अक्कुन मुंडा राजी तरह रई। तो ये पड़हा प्रथा रई। तो ओन्टा कई गो पद्दन मिलाबअर की पड़हा प्रथा नना लगियर, और असन हूँ ईर ओन्टा आइन कानून बेसे नना लगियर, और तम्है पड़हा नू पूरा लागू नना लगियर। हाँ, हाँ। तो एंगा लग्गा लगी बिसु सेंदरा और पड़हा प्रथा नू एन्ने ओन्टा बेसे लग्गा लगी। हाँ, ओन्टा बेसे, लेकिन अइय्या रहचा आद जे हाईकोर्ट जे मनी मला, हुरमी ती कोहा। अच्छा। हुरमी ती कोहा मनी मला, अन्ने बेसे आद हुरमी ती कोहा रहचा, आदिदिम रहचा पड़हा। जैसे कि 12 पड़हा। 12 पड़हा रई तो अगर छह पड़हा, सात पड़हा नू इन्द्रिम पंचायती मल फरियारा होले, 12 ठो पद्दा ता आलर बरओर की अदिन फरियारओर। ओरे शुरू नू गा नीन, पद्दा ता पंचायती ओक्कोर। पद्दा ता पंचायती माने, अगर पद्दा ता पंचायती नू अगर इन्द्रिम कत्था चाहे बात जे भी मंजकी रई, आद मल फरियारा होले, दूसरा पद्दा ता आलर, आ पड़हा पद्दा ता मेख़ना, तो आ पड़हा ती हूँ मल फरियारआ लगिया होले, सात पड़हा, नौ पड़हा, 12 अन्ने लेखा। अक्कुन हूँ जे कि कोर्ट, कोर्ट ती मइय्याँ का एकासे काली, अन्नेम आगे हूँ मना लगिया। एन तो पढ़चका और पुरखर ती मेंजका कत्थन तेंगदन, अउंदा बग्गे हूँ लूरगर हूँ हलकन। नम्है कुँड़ुख़र गही बहुत बढ़िया आइन कानून रहचा। और इदिन सरकार हूँ, नम्है भारत देश गही संविधान हूँ मनी कि विशेषकर कुँड़ुख़र गही एकला मला आदिवासीर, नन्ना आदिवासीर गही हूँ बहुत अच्छा ओन्टा कस्टमरी लॉ, जे कस्टमरी, हाँ, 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 कानून। जी। आद अक्कुन हूँ मान्यता, हाँ, कानून रहचा। भारत देश गही संविधान नू, और अदिन मान्यता चिई, लेकिन ई नम्है जे राजी पार्टी चलाबउर, चाहे नेतर बआ, इदिन अक्कुन गूटी मल नन्नर, लागू मल नन्नर, मला। नम्है कस्टमरी लॉ गही अक्कुन हूँ मान्यता रई सब भारत गही संविधान। हाँ, रई, हाँ, रई, लेकिन ई, ई आदिवासीर तम्है कस्टमरी लॉ गही अनुसार उज्जना एखनर नेका और फैसला नन्नर नेका, जे भी विवाद मनी चाहे पद्दा खेप्पन मनी, होले अदिन तम्है कस्टमरी लॉ गही सल्टानर नेका, एन्ने बेसे भारतीय संविधान। हाँ। विशेषकर जनजातीय क्षेत्र नू, जनजातीय क्षेत्र जे कस्टमरी लॉ गही मान्यता रई अक्कुन भारत ता संविधान। तो बहुत अच्छा जानकारी निंग्है ई आइन कानून गही बारे नू ख़क्खरा। तो आगे नाम बढ़रओत इदी ती पहले, काहे कि नीन कुँड़ुख़ नू एम.ए. नंजकी रअदी, तो एन्दरा अम मेन्ता एकासे का कत्थ डंडी गुट्ठी ने बेसे। अच्छा। हाँ। याद गा मल्ला, लेकिन तनी एरा एरा की। हाँ, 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 ठीक रई। हाँ, हाँ। हाँ, ओन्टा बी.ए. नू रहचा, बसंती कुजूर ही टूड़का हनी कत्थ डंडी। तो अदी गही शीर्षक रई अक्कु निजड़ा। हाँ। हाँ, तो एन तेंगा बेद्दन, ई कविता गही, ई कत्थटूड़ गही माध्यम ती नम्है समाज गही एन्दरिम तनिको सन हूँ कुन्दरना नेका। तो नामे हिके अक्कु निजड़ा। ढेरिम खंदरकर, पैरी मंजा, अक्कु निजड़ा। नम्है हीरा नागपुर नू हीरा अरा आयरन नन्ना राजियर होआ बोंगा लगनर। चोआ चाँड़े, धरआ धरआ, मला होले ले होओर। बोंगोर कालोर, चैल कालोर, ढेरिम खंदरकर, पैरी मंजा, अक्कु निजड़ा। बेद्दोर होले ख़क्खरओ, अरख़ोर होले एथरओ, कुइला अरा अबरख, धन अरा खुर्जी। नन्ना आलर बेद्दा लगनर, कुद्दा लगनर, ख़क्खरआ लगी, अदिन नुड़आ लगनर। एरा बेद्दा एकसन नुड़ओर, एकसन नुड्डर, ढेरिम खंदरकर, पैरी मंजा, अक्कु निजड़ा। ले होओर, बेद्दा पोल्लोर, चला कालोर नन्ना राजी, चाँड़े बरा, बोंगा चप्पा। बेद्दा कुद्दा नुड्डर, ख़ज्ज गही काया, पन्ना गही कमहड़, ख़ेख़लन अरख़ा, परतन धसआ। एलुमिनियम उरखो, पन्ना अरा तम्बा। अम्बा, अम्बा, अम्बा तंगआ नलखन, ढेरिम खंदरकर, पैरी मंजा, अक्कु निजड़ा। होनन ती मुन्द, कप्पा एरा, चिन्हा, चिन्हा, एन्दरा तली, हीरा अरा सोना, हेबड़ा अम्बा, एन्दरन हूँ। नुड़ुरकी रई, अम्बा नम्है खुर्जिन, बच्चोर होओर, ससेम उइया, ढेरिम खंदरकर, पैरी मंजा, अक्कु निजड़ा। काला चिआ कालूरिन, कीर अम्बनर, एरनर नेकआ। अम्बा चाल नना, काला चिआ, किर्रोर, मेनोर, बेद्दोर, कुद्दोर, एरोर होले, होओर नम्है खुर्जिन, ढेरिम खंदरकर, पैरी मंजा, अक्कु निजड़ा। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा कविता। एजना गही कविता, एकासे का नाम अक्कुन थोड़ी देर, जोक्क घड़ी पहले कछनखरका होत कि नाम कुँड़ुख़र गे बेड़ा सिरे एजरना चाहिए, समय के अनुसार नमा गे परदना। इदी पत्त नू, एजना गही पत्त नू बहुत बढ़िया कत्थ डंडी रहचा और इदिन टूड़की रहचा बसंती कुजूर, मला? बसंती कुमारी कुजूर, हाँ। बसंती कुमारी कुजूर। तो एम.ए. गूटी निंग्है पढ़ना टूड़ना बचना मंजा, तो निंग्है तरती हूँ एकअम कत्थ डंडी खीरी गुट्ठी कमचकी रअदी का मला? एम.ए. नू कत्थ डंडी गा मल्ला कमचका, डंडी रई। हाँ, एंगा सोच रहचा मला, करम ही पत्त नू, करम डंडी पत्त नू, तो डंडी रई, छोटे कुना जोड़का, और अदिन तो अक्कुन बाद तेंगोन, लेकिन ओन्टे एन डंडी मेन्ता बेद्दन। डंडी हिके डमकच, जे बेंजा नू मनी, बेंजा नू एम नलदम तोकदम, अन्ने लेखा डंडी रई। हाँ। हाँ, तो ओरे ननदन। एके ठो मोर बेटी रहे, दे देली कोइली पार, एके ठो मोर बेटी रहे। दे देली कोइली पार के लाइन दे तोरे गुलची दड़ी पानी। के लाइन दे तोरे गुलची दड़ी पानी रे गुलची दड़ी पानी। एके ठो मोर बेटी रहे, दे देली कोइली पार, एके ठो मोर बेटी रहे। दे देली कोइली पार के लाइन दे तोरे गुलची दड़ी पानी। अरे बढ़ानी धरबे आयो, अरे गुना गबे रे, बढ़ानी धरबे आयो। अरे गुना गबे रे, गगरी धरबे आयो, धरा कतैलोर। ई गगरी धरबे आयो, धरा कतैलोर रे, धरा कतैलोर। बेटी के रहते भरी, आयो मोरा गाल गजे, बेटी के रहते भरी। आयो मोरा गाल गजे, बेटी ससुरैरी रे, धरा कतैलोर। बेटी ससुरैरी आयो, धरा कतैलोर रे, धरा कतैलोर। पुतो के मानबे आयो, जनिमाला बेटी लखे, पुतो के मानबे आयो। जनिमाला बेटी लखे, सेहे लाइन दे तोरे गुलची दड़ी पानी। ई पुतो के मानबे आयो, जनिमाला बेटी लखे, पुतो के मानबे आयो। जनिमाला बेटी लखे, सेहे लाइन दे तोरे गुलची दड़ी पानी। सेहे लाइन दे तोरे गुलची दड़ी पानी रे, गुलची दड़ी पानी। बहुत बढ़िया, एकदम बहुत रिझ लगिया। निंग्है डंडीन मेनर के गा पाड़ा तुक्कल गे। तो निंग्है डंडीन मेनर के एंगा होगा, जियन उद्गार लगे रेंगा पाड़ा तुक्कल गे। एन तली से पाड़ा ओन्टे। एन हाँ, डंडी हाँ, तली से पाड़ा दन, है ना? हाँ, हाँ। कहाँ का बरतिया हो, बरतरे डेरा रे। कहा का बरतिया हो, बरतरे डेरा रे, कहा का बरतिया हो, बरतरे डेरा। कितने पाड़न। इन्नेला गा डमकच दिम हनी, हनी हुरमी मुंजरा लगी। हाँ, तो हाँ, डंडी गा ढेर बग्गे रई। डमकच डंडी और सादरी नू मंजा और कुँड़ुख़ नू बेंजा डंडी गुट्ठी एन्दरा पाड़न। हाँ, हाँ, कुँड़ुख़ नू। डमकच का बेंजा डंडी पाड़ोन। मला, डमकच गा मंजा केरा, अक्कु एन्दरी कुँड़ुख़ डंडी, अच्छा, बेंजा दूसरा। डंडी गुट्ठी कुँड़ुख़ नू बहुत रई। हाँ, हाँ, बेंजन, हाँ, हाँ। अच्छा। इन्ने तई बाड़ा बंगेला राजा कहाँ गे। एला कोठरी कोठरी रानी कांदे, कांदे कोठरी कोठरी रानी कांदे। इन्ने तई बाड़ा बंगेला राजा कांदे। एला कोठरी कोठरी रानी कांदे। जैसा नूड़े सुखला पा, तई, तैसा ना राजा नूड़ी गेला। पाला तैसा ना राजा नूड़ी गेला। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा। और निम्है बेंजा डंडी पाड़ना गही लेख एम कुँड़ुख़ारिन बआ बेद्दन कि नम्है ई कुँड़ुख़ डंडी जे रई बेंजा डंडी, बहुत उदासी भिनिचकर ई और जियन कप्पी चिई। लेकिन ये हाँ, अक्कुन सही। ये ना बेंजा नू, बेंजा पाही नू नम्है कुँड़ुख़र इबड़ा बेंजा डंडीन मल पाड़नर, धीरे-धीरे मोधरा लगनर। तो हाँ, मोधरा। इबड़ा पुरखा डंडीन, पुरखर की डंडीन एकदम मल अम्बना चाहिए और मड़वा नू चाहे एकसानु बेंजा खतरी के नेग जोग के ओक्कोनर होले इबड़ा बेंजा डंडीन पाड़ना चाहिए। अब भले हाँ, पाड़ना चाहिए। नालोर देखो परचो बाजू दूसरा डंडीन पाड़ा मनर, लेकिन विशेष करके हाँ, हाँ, तो अद गा, हाँ, एक हुरमी बेड़ा ता, बेड़ा बेड़ा सिरे हुरमी ही डंडी रई। इदिन पाड़ना बहुत जरूरी है नमागे, कुँड़ुख़र गे, काहे कि नमा ख़द्दर, ए सन्नी पीढ़ी बरआ लगी, आर गा एकदम बलनर इबड़ा डंडी गुट्ठी नू, ता बलनर। मला, मला। तो आर मला। ये सिखाबओ, आर ये सिखाबओ। ख़द्दर तो ख़द्दर, जे नम्है जे संगियर रअनर, चाहे नम्है जे अक्कुन एंगन, एन बअदन का एंग्है बेसे जे एंग्है संगियर वगैरह रअनर, आर हूँ बलर। एमा गे तो चिहुट रहचा का एम सिखरोम दिकिम डंडिन। अक्कुन हूँ जिया लग्गी का नम्है समाज गही जे डंडी गुट्ठी रई, जे नम्है भाखा रई, बछरना चाही। एम चिहुट नन्दम औंगे सिखरका रअदम और पढ़चकम हूँ औंगे। चिहुट रहचा औंगे विषय हूँ नम्है अपन चाजरा। मखले नीकिम नीके है, एन्देर कुँड़ुख़ कत्था, एन्देर हूँ मा बुझारी, एन्देर हूँ मा लग्गी, एकासे पढ़ोम, एकासे टूड़ोम, बच्चे मने बेसे सोचना। तो ओन्टा चिहुट जे जिया ता घोख मनी, चिहुट मनी, कोशिश जे, तो अन्ने लेखा अगर आलर गही जिया नू कुन्दरो होले मानिम सिखरो, लेकिन इन्नेला अन्ने घोख दिम मल्ला का नम्है भाखन बछाबअना रई। अगर भाखा मल्ला तो समाज हूँ मल्ला। जब समाजन आगे बढ़ाबअना रई, परदना रई, तो भाखा गही अकय चाड़ रई रअना, अख़ना। भाखा मल्ला तो समाज गही एन्देर हूँ जे जड़ हनी पादा बआ, चाहे जड़ बआ, चाहे नीव बआ, आद एसरा केरा, है ये मल्ला। एसरा केरा। पहचान दिम मल्ला। हाँ, तो इन्नेला कुँड़ुख़ कत्था गही बत्त नू बाचकी, तो एन थोड़ा सा निंग्है ती, काहे कि कुँड़ुख़ कत्था निंग्है सब्जेक्ट हूँ रहचा, विषय रहचा। और तो एन मेना बेद्दन कि नम्है कुँड़ुख़ कत्था अक्कुन निंगा गे एकासे फरआ लगी और इदिन नाम और एकासे परदा ओंगोत, थाड़ी निंग्है घोख। हाँ, हाँ, एंग्है घोख इदिम रई का अक्कुन हूँ मतलब लग्गी का एकासे परदो। नाम जे, नम्है पीढ़ी जे, नम्है ख़द्दर गा अक्कुन ढेर गेच्छा रअनर। नम्है जे, एंग्है उमर ता जे एंग्है संगियर, चाहे एम्है उमर ता जे आयो बाबा अक्कुन बंचका रअनर, ईर गा ईर हूँ बलनर। नाम जोक जोक अक्कुन पढ़ा लिखा दत तो थोड़े अख़दत, चाहे नीकिम थोड़े मोड़े कछनखरनर, जोक तो आर अख़नर। मखले का भाखा तो एम्है लग्गी का 10 परसेंट कछनखरदत बेसे। और एन्ने नू नाम, एम्है एकासे बओन का सादरी जे रई, हिंदी जे रई, चाली और नम्है जे आयंग कत्था रई आद माड़रआली बेसे लग्गी। तो इदिन परदा खतरी गे नमन जे स्त्री पुरुख मन्दत, एड़पा ता जे आयो बाबा मन्दत, तो नमन कछनखरना मनो तबे ख़द्दर सिखरओर। जे आयंग कत्था जे मनी, अदिन पढ़नुम सिखरआ पोल्लोर। अदिन मेनर की दिम ख़द्दर सिखरनर। एम हूँ मेंजकम की दिम। पढ़चका और मेंजका सिखरका नू फरक रई। फरक। तो। आनो तो आलर गा किताब ती पढ़ओ, लेकिन अदिन एकासे फुरचाना रई, अदिगही टोन। हाँ, फुरचाना रई, हाँ, अदिन, हाँ, एंग्है दिम मतलब सिखरना ही, इसन बरचका ती एन बग्गे सिखरका रअदन। एकासे का पद्दा नू हूँ असन धरम कुड़िया काला लेकन, हफ्ता नू बिफे उल्ला नू, तो अस्ते तनी तनी एन्नेम कछनखरनुम, जे कछनखरनुम सिखरकन। लेकिन असन लोहरदगा कॉलेज नू बग्गे क्लास गुट्ठी हूँ मल मंजकी रहचा, मतलब मना लगे, एन्नेम काला पोल्ला लेकन, तनी कोन एड़पा ता परिस्थिति हूँ तनी बेस मा रहचा औंगे। तो असन हूँ पद्दा नू भइयो गर लग्गनर, चाहे आजा आजी गर लग्गा लगियर, तो जबरे बेसे अहा बल्ला मुरुक अंधवारी, मुरुक कछनखरआ लेकन, और एन्नेम ओन्टे ओंघोन हनी इतरा मुड़ मतरा के बिसिम कछनखरना, ना, हनी दा बंजला पद्दा अस्ता, असन ओन्टे दई ही बेंजा मंजा, तो बेंजा नू भाटुस बरचस, आस ही संगेर बरचर, तो आयो गर हूँ रहचर, तो एन्नेम ओन्टेस बरचस, ए सती गोई, इजो बरय तो। तो स्त्रीलिंग पुलिंग मनी, अदिन हूँ एन बल्ला लेकन, हाँ। होले बरआ लग्गेन बाचकन। बरआ लग्गेन बाचकन, मुरुक अलखनर। होले एन्दरन अलखनर? कोहाँ आयो रहचा, आद हूँ मुरुक अलखाली, होले इंगड़ी रहचा ओन्टे, होले आद बआली, कोड़ेम गा बाचकी, होले एन हूँ बअदन, हाँ, कोड़ेम गा बाचकन, तो एकासे आर मुरुक अलखनर एन्ने से। तब अउला ती एन अक्कन का ई भाखा नू, मतलब, स्त्रीलिंग पुलिंग हूँ मनी और एकासे, अक्कुन हूँ तनिक बेस कछनखरना मल्ला, लेकिन एकअम से कछनखरना गा रई दिम, तबे हम फुरचारो। हाँ। कत्था ती तो बहुत सीख ही खखरो। नम्है भाखा जे रई, आद नन्ना भाषा ती तनी सुन व्याकरण की दृष्टि नू हूँ अंतर। हाँ, जैसे अंतर रई। नीन बआ लगदी कि पेल्लर पेल्लर नू, मुक्कर मुक्कर नू अलग कछनखरनर, मेतर मेतर के अलग, मेतर के अलग। जैसे एन बआ बेद्दन कि आर बरनर, है ना? आर बरनर। और आर बरनर मतलब कि ढेर बग्गे आलर जे बरनर। चाहे नाम कालोत, नाम कालोत। आर पाड़नय, आर पाड़नय, आर पाड़नर। हाँ। कई तरह के व्याकरण मनी, अलग-अलग मनी। हाँ, हाँ, सेंटेंस, हाँ। सेंटेंस मनी, तो हुरमी गुसन फिट बा मोखे। हाँ। तो बहुत अच्छा लगा। मला, मला। कुँड़ुख़ कत्था गही बारे नू, कुँड़ुख़ व्याकरण और इदिन परदना गही, कछनखरना गही बारे नू तिंगकी। तो सती कुमारी उराँव, एन निंगा गे बहुत-बहुत धैन बअदन, दव गे समय चिच्चकी कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल गे। हाँ, और हाँ, निंगन। बहुत बग्गे कत्थन तिंगकी, कविता तिंगकी, बेंजा डंडी, मुक्का सेंदरा, रोहतासगढ़ के बारे में, बहुत कत्था के बारे में। जम्मो कत्था गे फिर से ओंघोन एन धन्यवाद चिअदन और ओलग्गी बअदन। हाँ, निंगन हूँ धन्यवाद। बेड़ा चिच्चकी एंगा गे।